Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tetamu pulang kulai kita di AGJ Official 2. Kali ini kita kebetulan jaga di salah satu rest area, tepatnya berada di jalan lintas Marabahan-Banjarmasin lah. Oke. Oke, silakan, Pak. Silakan, mampir dulu, mampir dulu, silakan. Nah, jadi ini merupakan salah satu jalur utama daripada, silakan istirahat dulu, silakan. Daripada kawan-kawan ataupun jamaah yang dari Hulu Sungai, Kaltim, ataupun Tanjung. Nah, jadi salah satu jalan alternatif yaitu Jalan Margasari-Marabahan lah menuju ke Handil Bakti. Nah, kemudian dari Handil Bakti ambil jalur ke sebelah kiri menuju Sungai Tabuk dan lurus lagi menuju Kota Banjarbaru. Jadi, untuk rutenya sekarang kita diarahkan untuk menuju ke daerah Banjarbaru, infonya. Karena untuk saat ini kondisi air sendiri masih cukup tinggi di daerah Sungai Tabuk, jadi untuk para jamaah diarahkan menuju jalan kota. Nah, infonya kaya itu, kulai. Oke, santai, Paman. Yuk, silakan ngopi dulu, ngopi, silakan. Jadi kita lagi standby di salah satu rest area yang ada di jalan lintas Marabahan-Banjarmasin menuju ke Martapura lah. Kita standby monitor. Nah, infonya kita jaga jalur. Nah, kalau bubuhan pian nang berada di melewati rest area kami, silakan mampir dulu, ngopi-ngopi dulu, bawa makan dulu, istirahat ya kalo, inggih. Apalagi supir ngantuk, bawa istirahat dulu di rest area, rest area terdekat. Nah, ini merupakan salah satu rest area yang ada di tempat kami. Nah, jadi bawa besantai dulu, kulai. Nah, di sini. Nah, jadi bawa santai, bawa makan, bawa mengopi dulu. Kalau kopi nang ngantuk, buhanmu di jalan lah, jangan dipaksakan, istirahat, bawa mengopi dulu. Nah, utamakan keselamatan, fokus di perjalanan lah. Nah, kalau parut lapar, bawa makan dulu. Ya. Yuk, silakan, bawa ngopi dulu, ngopi dulu, yuk. Nah, jadi ini merupakan salah satu jalan alternatif atau bahkan jalan poros utama dari jamaah yang dari Kandangan, Barabai, Tanjung, Kaltim. Nah, yang ngambil jalur Kandangan masuk ke sini ke Margasari, dan ini merupakan jalan lintas utamanya lah menuju Handil Bakti. Ini untuk saat ini sekitar jam 11.30, kurang lebih setengah 12. Untuk kondisinya sendiri masih terpantau ramai lancar. Nah. Silakan, mampir dulu, mampir dulu, minum dulu. Yuk, mampir minum dulu, minum dulu, ngopi dulu, ngopi. Yo, silakan, silakan. Ayo, mari. Yo, makan dulu, makan dulu. Istirahat, bawa ngopi dulu. Silakan, silakan. Istirahat dulu, Pak. Bawa ngopi, bawa makan dulu. Inggih, silakan parkir di sebelah sana. Oke, silakan, Pak, santai, santai. Inggih, hati-hati. Yuk. Silakan istirahat, bawa kopi dulu, santai. Yuk, silakan, mari. Makan dulu, Pak, istirahat. Oke, jadi kita jaga dulu, sanak ai, kita di jalan lintas Marabahan-Banjarmasin. Jadi kalau bubuhan pian yang dari daerah Hulu Sungai ataupun Kaltim yang melewati daerah kami ataupun rest area terdekat, beristirahat dulu ya kalo, jangan dipaksakan. Oke, silakan. Bawa ngopi dulu lah. Yuk, santai dulu. Istirahat lah. Nah, bawa mengopi di rest area, rest area terdekat karena banyak aja. Nah, jadi jangan dipaksakan, kalau ngantuk bawa mengopi dulu, bawa makan dulu. Kalau handak di setiap rest area, insya Allah ada tempat istirahatnya, ada WC-nya, ada mungkin tempat sholatnya jua. Nah, jadi bubuhan pian bisa untuk beristirahat sejenak dulu. Nah, karena kalau dari sini kurang lebih sekitar 50 kilometer lagi lah. Nah, ini merupakan salah satu jalan lintas Marabahan-Martapura. Nah, jadi nanti bubuhan pian melewati Handil Bakti, ambil lajur ke sebelah kiri menuju Sungai Tabuk dan kemudian lurus lagi menuju Kota Banjarbaru. Silakan istirahat, ngopi dulu, ngopi. Infonya untuk daerah Sungai Tabuk, seperti biasa masih debit air masih cukup tinggi, jadi diarahkan untuk menuju jalur kota. Nah, informasinya seperti itu, kawan-kawan lah. Terutama dulu untuk wilayah dari Kalimantan Tengah, ya lah, Palangkaraya, Sampit. Silakan istirahat, mampir dulu, ngopi dulu, makan, makan, silakan, mari. Oke. Jadi untuk daerah tadi, daerah Sungai Tabuk itu untuk sementara waktu dialihkan ke jalan kota lah, yang seperti biasa kita bisa melewati Sungai Rangas, Sungai Batang, kemudian juga Pondok Pesantren Darussalam. Untuk saat ini jalan dialihkan menuju jalan Kota Banjarbaru. Nah, informasi karena di sekitaran sana untuk kondisi air masih cukup tinggi, masih cukup dalam. Nah, membahayakan untuk pengendara roda dua ataupun roda empat, jadi diarahkan menuju Kota Banjarbaru. Silakan istirahat, ngopi dulu, bawa makan, Pak. Silakan, mari. Oke, hai jua sanak. Infonya kita bajaga karena, anu, di jalur sana kayak, nah, inggih. Kita standby monitor dulu. Nah, ya kalau kita, yuk, silakan, Pak, istirahat, santai, santai di jalan. Inggih, bawa ngopi dulu, bawa ngopi. Tor monitor, ayo. Yuk, silakan, bawa ngopi dulu, Mas. Yuk, istirahat sejenak, istirahat dulu, istirahat, istirahat. Silakan bawa makan dulu, Pak, istirahat, ngopi dulu. Istirahat dulu, Pak, sejenak. Posisi di mana? Posisi kita lagi berada di jalan lintas Marabahan, Handil Bakti sana, Kai. Marabahan, Martapura. Nah, jadi ini merupakan salah satu akses. Nah, jadi bila lurus buhanmu arah ka sana tuh, nah, tambus ka Rantau, Kandangan, Margasari lah, arah ka situ, arah ka Kaltim. Banyak yang menggunakan jalur sebelah sini. Nah, mungkin nang dari Kaltim jalan Kandangan, kemudian tambusnya di Margasari. Nah, melewati sini kena, kalau buhanmu lurus ke sini itu manamui Handil Bakti. Handil Bakti ambil jalur ke sebelah kiri menuju Sungai Tabuk. Sungai Tabuk untuk saat ini kalau ambil sebelah kiri masih belum bisa karena masih tinggi banyu, masih dalam lah di sana. Jadi balurus aja ambil di arah Kota Banjarbaru, jalan Pal 17. Kemudian bisa dua jalur, buhan pian bisa jalur ambil belakang bandara atau bisa jua pian ambil jalur langsung di Jalan A. Yani. Nah, jadi saran kami mending menggunakan jalur di belakang bandara, mungkin mengurai kemacetan jua, dan di sana pun banyak haja kaytu nah. Untuk para jamaah, untuk para relawan yang mengarahkan di setiap titik jalur yang kalian lewati. Nah, bubuhan pian, ayo silakan istirahat dulu, Pak. Silakan bawa ngopi dulu, bawa makan. Nah, jadi standby dulu kita di jalan lintas Marabahan Banjarmasin atau Marabahan Banjar, anu, Martapura. Informasinya. Nah, untuk saat ini, untuk buhan pian nang handak maambil jalur Sungai Tabuk ke sebelah kiri menuju Pondok Pesantren Darussalam, untuk saat ini masih cukup dalam banyunya, kulai. Jadi ambil jalur Banjarbaru haja sementara ini, informasi yang kita tarima. Nah, jadi ambil jalur Banjarbaru dan insya Allah ada aja panitia mengarahkan supaya bubuhan pian nyaman, kami pun nyaman, semuaan nyaman, lancar. Mbah yo, karena di sekitaran Sungai Rangas, Sungai Batang, Desa Tangkas, kemudian juga di daerah Pakauman masih dalam. Nah, karena cuaca malam tadi kan hujan, pasca hujan, jadi debit air cukup tinggi. Otomatis jadi bubuhan pian diarahkan menuju Kota Banjarbaru. Nah, cuma tapadat, kaina ada tatamui kepadatan ya kalo, jadi tetap sabar, tetap santai. Jadi daripada buhan pian basasak-sasak, bajajal-jajal, nanti di perjalanan istirahat dulu di rest area-rest area yang sudah ada. Nah, handak bawa mangopi dulu kalo pina ngantuk, atau mungkin bawa makan dulu kalau pina lapar, atau mau handak baistirahat. Nah, ya kalo, karena di setiap rest area insya Allah akan tersedia kopi ataupun makanan, tempat istirahat. Silakan, Pak, mampir dulu, silakan. Kemudian juga insya Allah ada jua tempat selain itu, ada musola, WC-nya. Nah, jadi di setiap rest area insya Allah lengkap aja untuk fasilitas umum seperti itu. Nah, jadi jangan sungkan bubuhan pian kalau, apa namanya, disinggahiakan rest area-rest area yang buhan pian lewati. Nah, itu infonya. Jadi untuk saat ini, untuk kepadatan masih terpantau di daerah lintas Marabahan, Martapura, cukup ramai lancar lah. Ya, silakan, Pak. Minum dulu, Pak. Makan, makan, silakan. Ya, kita sekarang, amin, mudahan sehatan aja dangsanak ai. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudahan sehatan kita sabarataan ya kalo, entah itu bagi baik relawannya ataupun para jamaahnya. Inggih, sabarataan mudah-mudahan diberikan kesehatan, sehat walafiat. Sabarataan. Yuk, silakan, mari. Parkir, Pak, silakan istirahat dulu. Silakan, Pak. Parkirnya di sebelah sana, Pak. Silakan istirahat dulu, bawa ngopi, bawa makan dulu, Pak. Parkir di sebelah sana, Pak. Silakan. Oke, alhamdulillah. Nah, banyak ada beberapa unit yang, silakan, mari, mari. Yuk, ngopi dulu, ngopi dulu sana. Ya, jadi bagi dangsanak-dangsanak nang masih di perjalanan, untuk kondisinya di jalur Marabahan Martapura untuk saat ini masih terpantau ramai lancar. Nah, jadi bagi buhan pian yang handak beristirahat sejenak dulu, silakan singgahi rest area kami. Yuk, bawa ngopi dulu, bawa makan, yuk silakan, makan, makan dulu. Yuk, istirahat. Mari, mari, mari. Silakan, silakan. Santai, Pak, santai. Silakan. Mari, mari, istirahat dulu. Yuk, bawa makan dulu, bawa makan. Silakan, yuk, bawa makan, bawa makan, bawa makan dulu. Bawa makan, bawa istirahat dulu, bawa mengopi, ya kalo, ini sudah hampir tengah malam, istirahat dulu, Pak. Bawa makan dulu, istirahat sejenak. Bawa makan, bawa mengopi dulu lah. Di perjalanan, mudahan sabarataan diberikan keselamatan, kesehatan. Nah, selamat dari perjalanan tulak dan bulik. Nah, selamat sabarataan. Yuk, ngopi dulu, Pak. Silakan makan. Informasi, kita lagi berada di jalur Marabahan Martapura, tepatnya di sekitaran daerah Desa Tabing Rimbah inilah kita berada. Silakan istirahat dulu, Pak, silakan. Mari, silakan istirahat dulu, Pak, bawa makan dulu. Oke, bawa makan dulu sana, bawa makan, bawa mengopi dulu, apalagi sudah menjelang tengah malam. Wah, untuk kondisi sendiri di Jalan Lintas Marabahan Martapura terpantau ramai lancar. Nah, oke, apalagi bagi mungkin dangsanak-dangsanak, kula-kula nang masih di perjalanan, singgahi aja. Kalau pina buhan pian ngantuk, jangan dipaksakan, istirahat dulu sejenak di rest area, rest area terdekat. Nah, jadi insya Allah di rest area ada aja terdapat WC, ada tempat istirahat, kemudian musola. Bila pian handak baisakah dulu ya kalo, ini belum isa, silakan mampir makan dulu, minum dulu, silakan. Nah. Oke, jadi infonya ada di jalur Marabahan, Banjarmasin. Silakan, Pak, istirahat sejenak, bawa makan, bawa minum dulu. Mari. Silakan istirahat dulu, Pak, bawa makan, bawa minum dulu. Oke, jadi alhamdulillah. Nah, sejenak dulu, Pak, bawa makan. Iya. Iya, tapi amun nang sunyi kaya ini kada, Bapak. Iya ai. Amun rahatan nang tasunyi ini, dah Bapak, rahatan baimbaian tu nah. Nah, sip tu. Alhamdulillah. Nah, jadi kita masih berada di jalur lintas Marabahan, Banjarmasin, ataupun Marabahan, Martapura. Untuk kondisi sendiri di jalur saat ini masih terpantau agak senggang lah. Nah, cuma di sana terpantau dari kejauhan masih ramai lancar. Nah, lancar aja. Menggunakan waktu keberangkatan tengah malam. Jadi untuk sampai saat ini di sekitaran sini masih terpantau ramai lancar untuk jalur Marabahan menuju kota Martapura. Yang ngambil jalur Margasari untuk saat ini di sekitaran sini terpantau ramai lancar. Nah, kemudian informasi yang kita terima untuk kawan-kawan mungkin yang rencananya hendak menggunakan jalur Sungai Tabuk untuk saat ini dialihkan sementara ke jalan kota. Karena untuk kondisi air cukup tinggi lah di daerah Sungai Tabuk, Sungai Rangas, Sungai Batang. Silakan, Pak, mampir dulu, bawa makan, bawa minum dulu, istirahat sejenak. Mari. Lah, jadi untuk kondisi sendiri, bawa ngopi dulu. Untuk tadi daerah Sungai Rangas, daerah menuju Pondok Pesantren Darussalam itu terpantau, untuk kondisi air sendiri masih cukup tinggi. Jadi dialihkan sementara waktu ke kota, ke kota Banjarbaru. Informasi yang kita dapat sampai saat ini. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan, informasi yang kami berikan bermanfaat, berguna bagi kula-kula, bagi seluruh para jamaah yang melewati lajur sebelah sini. Jadi buhan pian, silakan, Pak. Mari istirahat sejenak dulu, bawa mengopi, bawa makan dulu. Nah. Alhamdulillah, nah, itu banyak dah yang beristirahat. Nah. Nah, jadi ada kawan-kawan yang sudah standby jaga untuk parkir, jadi di setiap rest area insya Allah sudah tersedia untuk WC, kemudian juga tempat istirahat, musola dan sebagainya lah. Nggih. Jadi singgahi aja rest area, rest area terdekat jikalau buhan pian melalui, nah, jalur untuk daerah Marabahan, Banjarmasin atau Marabahan, Martapura. Untuk kondisinya sekarang di malam ini, kondisinya terpantau sudah agak kurang lah, agak renggang. Nah, silakan mampir ngopi dulu. Ayo, mari. Alhamdulillah. Jadi kita masih berada di jalur Marabahan Handil Bakti ataupun Marabahan Martapura. Yuk, mari ngopi dulu, ngopi. Informasinya untuk saat ini, jadi kawan, amun buhan pian handak maambil rencananya jalan menuju ke Tabuk untuk saat ini masih dialihkan menuju kota Martapura, masih belum bisa dilewati karena ketinggian air cukup dalam, masih dalam sana kai, inggih. Nah, silakan, mari mampir dulu istirahat, bawa makan, bawa minum dulu, silakan istirahat. Mari, Pak, makan dulu, minum. Nah. Oke. Baterai sekarat kula ai nah. Informasinya baterai sekarat, tinggal berapa persen lagi nah? Wah, 12 persen lagi infonya. Ayo ha. Nah, mungkin jadi untuk informasi saat ini, untuk di jalur sini terpantau ramai lancar lah. Nah, cuma kada tahu di arah Handil Bakti untuk saat ini di sekitaran sini kaya itu pang. Nah, kemudian untuk rute selanjutnya setelah ini kan menuju ke sana. Nah, itu nanti di simpang empat Handil Bakti, buhan pian ambil jalur ke sebelah kiri. Setelah itu nanti menemukan perempatan, ada simpang empat Sungai Tabuk. Biasanya kan bisa ambil kiri, jalur terdekat. Cuma untuk saat ini masih tidak bisa dilewati untuk roda dua ataupun roda empat. Jadi dialihkan ke jalur kota, kota Banjarbaru. Nah, infonya. Mari, Pak, istirahat dulu, bawa makan, bawa minum, mari. Nah, itu dulu informasinya, sanak lah, minta halal, minta reda dulu, sabarataan. Nah, terima kasih telah menonton live-nya. Nah, semoga bermanfaat. Mudahan kita sabarataan diberikan kesehatan, diberikan keselamatan. Nah, mudahan apa yang kita hajatakan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada berkat Sahibul Haul. Ya, mari, silakan. Istirahat dulu, Pak. Bawa minum, bawa makan dulu. Silakan istirahat. Nah, mungkin itu aja dulu. Istirahat dulu, Pak. Bawa ngopi, bawa minum, makan dulu. Mari. Terima kasih yang sudah menonton. Oke, minta halal, minta reda. Mungkin tatamu lagi kita, insya Allah, di esok hari, di malam Senin, acara puncak daripada momen 5 Rajab. Nah, rutinan setiap malam Senin. Nah, oke, di Kota Martapura. Mudah-mudahan mungkin kena untuk situasi di sana, mudahan Amang kawa live. Nah, di sana, mudah-mudahan esok. Nah, itu dulu informasinya. Mudah-mudahan bermanfaat. Baterai sudah mulai sekarat. Nah, Amang handak jua istirahat. Terima kasih. Oke, sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.